Hiam Yuan. Bây giờ nên năng con heo, ăn heo rừng, heo rừng một đầu thôi là ăn chết. Đùa mà bác. Kiệt ngă kiệt đây. Hả? À, bây giờ tôi, nhập luôn mà. Chị mà về nhập luôn. Nói tôi. Em nhớ tôi. Chăm. Tôi không biết. Ê, thu gạ, ngă ñăm đẹp lắm. Ê, lại. Ngă biết ngon được lên. Lâu năm rồi. Qua tôi. Cho nhầm. Không gặp mà. Tôi chưa gặp, cho nhầm. Có đầu. Ăn này là giặc đấy. Đúng rồi. Được rồi. Được rồi. Ê, thâo ta nỉ, ăn này giặc đấy, tao hỏi giờ, tí giờ hơn là. Thâo đi. Lơ năm. Kêu cặp kìa, cái đầu, đầu con heo này. Heo rừng. Không phải là heo lan đâu. Ngă năng hòa tơ kia mà. Ngă, ngă, ngă. Kơ jek, kơ kă čô, kơ jek. Ta, ih ƀơ̆ng ih ngă lăm hăn, ñu lăi. Bêu, bêu, ñăm yang ăn, weh kơ tăng. Mă, mă. Kơ mơ̆ đŏk lăk. Lĕ ƀu klâo hơnăm lah. Kơ tăng quan, kơ tăng tua kơ hơnăn. Tua quan kŏ ñu dih hă, đao ñu dih. Đao hăng rưng. Anŭn gơ̆t. Plăng la tui ĕ thơi nơ̆ng hmâo. Plăng hmâo mơ̆n đơi. Thâo hơi nă pơkŏn tơ ngă kơ plơi. Thâo tơ đơi. Nai krưh, nai krưh, mơi ya, nai či mơ̆n dŏ kơ rô. Kala nai kơ rô, nai krưh. Ya. Ta kơ băt nai, kơ tơ̆ng krưh. Nai. Mơi ta pioh mơ̆, rup kan, rup ya. Ai thôi. Gai ya, ai, yang, dŏ dah. Chai na blit. Nơ̆ng kŏ. Al. Anŭn git ña gŏp ni. Ngă hơčoi ñu lĕ hlom. Ñu lĕ pă anai bleo kơ ta ñu. Hăm thâo rŏ rŏ pil ñă đĕč hă. Ih sĭ wĕ kiă đĕč anŭn lah. Čui đŭng čar mi ƀĕ anŭn kơ anŭn. Mĭn anai kơ dik lĕ kăn hiăp mơ̆ ya. Mĭn ya. Ih sĭ anai ơi anai lĕ mĭn hă. Mơham tu ta ngă lĕ. Čep, čep. Ôi, čep ta. Kar wĕ ñă đĕč hă, tol đĕč hă. Kă čăm ôh ñu lŏk lŏk so lĕ. Lăt ih kơ mĭn ñu ih sĭ anŭn mơ̆ thâo bleo ta ñu năng đĭ. Mĭn anăm ôh, ča ơi ñu nă, mơ̆ng ja, mơ̆ng ja seng hŏng. Ƀu biă lah. Gơ̆ hmâo, gơ̆ thâo ruai. Gơ̆ ôh hmâo, gơ̆ thâo mơ̆n ruai. Kă tin ơi, ta ơi. Ơi, ơi, nĕ. Ră đen dơr ană. Thăp lar mơ̆n. Thăp ngôñ ôh. Yang gơgăt gao yang mơ̆n. À, đây bài bên này nè, đúng bài này. Mă lĕ đa. Ră ƀai ngă ƀơ̆ng quên. Ngă uruk đah hoa nè. Ơi, gơ̆ eng kăn gao čiăng. Răm đe hi nè, yang lĕ gơ̆ lĕ. Nui ti kơ la. Kla đe gơ̆. Wah, dai, nun lah yang. Gơnang lĕ lĕ. Lĕ kơ lĕ ta, ta mui ngă, ngă ta. Ƀơ̆ng lah ñu čoi ĕ. Ƀơ̆ng git ĕ. Yang ră ruai kruh kơ ñu hăt ĕ. Kơ ta kŏ gŏ ĕ. Tui lĕ, čơrơ̆ ta ngă jum jar, ha. Ngă pla nun gơ̆ ƀai kơ ta arăng năng đĕč, ƀai năp đĕč. Nun anai ngă ƀơ̆ng nè. Tơm tih ngă ƀơ̆ng, ngă hră bit ban hăng ơi ñu mơi. Hem ih ngă. Nun hă đa wa. Anai biă gơgơ̆ng. Kla đe hin. Kla. Mă mơ̆n ta, ñu kla đe tơdơi, đe mă mơ̆n ta. Tơdơi ñu đe. Anai kâo hlăk kơ mơ̆n đĕč, kâo kơ kiăng lăng brơi. Kla đe. Yang kơ nă. Bơdam lah. Mơ̆ng anai nă, ê hi hă pơ anai. Hlơi, hlơi kơ pơ anai dơ̆ng nă, ê hi pơ anai wơ̆t nă. Nă. Bơ̆n la pơ̆ng. Nă, klang kŏ ñu nă, nă. Nă, kơ tơ̆ng nă hă? Soi hă? Al al đih. Tăk đih, yă. Čoh tăk ñu mơ̆n. Ngă ñăm piăng djŏp ñu mơ̆n, al al ah. Al ah, lu lah, ñu lah. Hăng đao mơ̆n. Yơi, ta hă? Kap la tông. Đi sắp par rồi mà này. Yang kơ nă. Ơ, bơdam lah. Mơ̆ng anai nă, nă, ê hi hă pơ anai, ơ. Hlơi, hlơi kơ pơ anai dơ̆ng nă, ê hi pơ anai wơ̆t nă. Nă. Ơ, bơ̆n la pơ̆ng. Nă, klang kŏ ñu nă, nă. Nă, kơ tơ̆ng nă hă? Soi hă? Soi. Al al đih. Tăk đih, yă. Čoh tăk ñu mơ̆n. Ngă ñăm piăng djŏp ñu mơ̆n, al al ah. Alah, lu lah, ñu lah. Hăng đao mơ̆n. Kita, nah, kita, nah, kita, nah, nah, ñu, ada ñu. Năm tuổi thì tao cái này mới lu à, lắc lắc này cân là lu à. Vậy, này, đặt quay như là lu. Đọc, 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 đọc. Nó bỏng thầy người ta, bỏng thầy người ta, nó bỏng thầy người ta. Mưa này ta khói nữa, đuổi. Đèn kéo lên nữa. Yơi, ta hă? Kap la tông kì. Piu, piu, piu. Ui, đuổi, đuổi, sắp vào tao quên. Đi sắp vào tao quên này. Ui, quá, mình ở đây. Hello, hello. Hello, hello. Hello, yă thê, hello. Nè, ƀơ̆ng huă ê nè, nè. Nè, ƀơ̆ng huă ngui ê hi, yă hi. Rem khum luk ê. Hăm ha kih ha, phak grep pơđuaĭ, lĕ mui nô ha. Đây, ƀơ̆ng huă ê nè. Ƀơ̆ng huă. Quá đã, quá đã. Ê, ñăm piăng soh đê. Ñăm piăng bơn mĭ uing, dua ñu yă rôn nè, ba rê nè. Ñăm đi lô. Quer mà kri. Ơ lah. Nè, ƀơ̆ng huă ê nè, nè. Lah kì. Hơi, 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 cái bọng cái nắp cái hi nó đi. Mà cột clan cái hi, cái bọng nó bạc, bạc. Bông màu ốc, bông màu ốc như bông ta. Hăng ngŏ nă, blơi bơ̆n prăp nă. Blơi bơ̆n prăp hăng đĭ. Kơ bơ̆n hăng đă mơ̆. Kơ hă, bơ̆n mơ̆n nă kiăng ia mă. Kiăng mă ia nă. Mơ̆n hă, hă. Ñu blơi bơnai, klai, ñu kơ toh mă sĕt, ñu kơ mâo. Ñu blơi mă kơ toh, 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 toh.